Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Tide, 10 dei fu 10 mun fu baka yali 2023. Tide na baakaman dei. Eside, 9 dei fu 10 mun fu baka yali 2023. A famii fu Kwinsa, 2 yali na tide moo, be kai Wilutu Media fu go aliki anga fu sende wan bosikopu gi a famii fu a baala di teke a libi fu Kwinsa na tide moo. A ini a fosi pisi, wi be aliki a mma fu Kwinsa. Tide a ini a tweede pisi, wi o go teke a pisi fu a gaanmma anga a omu fu Kwinsa, a bosikopu di a abi fu paati anga a foluku anga fu sende gi a famii fu a baala di teke a libi fu Kwinsa na tide moo. Alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. A wooko fu Wilutu Media na fu paati nyunsu na a bun fasi, dati wani taki wi e go teke a nyunsu tyai kon, na u paati en enke fa u go fende en. Paati bosikopu, go teke a bosikopu enke fa a de, na u paati en gi a foluku. Wi o go e meke mistake, wi akisi paadon ete fu den mistake di wi e meke, bika leli ná a kaba. Meke u go aliki a gaanmma fu Kwinsa na tide moo anga a omu fu Kwinsa na tide moo. I be abi fu tyai kon a fesi ya, a ini a sani di pasa ya so? Mi wani piki kondee. Mi e sende a bosikopu ya gi ala den sama fu mi, kabiten, mi basiya, ala den famii fu mi a opu, bilo, ala se. Taki a so wan gaan bun den Pamaka du anga mi. Ma fa mi e taki ya, ne mi be si den, da mi ná a taki, na mi abi o taki. Da na a gaan kokoti mi be o tyai kon saka gi den ya. Taki di den kaba kii, ne mi tyai kon gi den fu den safu, fu den paati en a pikinpikin. Mi gaanpikin di mi nái meke sipowtu anga en. Fu senten di a boi ya kon a ini mi osu, ne a ná lobi mi. Ne a ná lobi mi. Ne ai lei gi u, ne ai daai e lontu. Ma mi be taigi en a fesi taki, i si, mi meke mi pikin osu gi en fu mi anga en, te a di i kon teke a pikin de, wi á poi de anga mi, á poi de anga losutu anga mi pikin moo. Tu kodo umanpikin Gadu gi mi. A pikin wan de a Faansi, a gaanwan, mi anga en daai e lontu ya. Di yu e teke, yu e lei gi mi, yu e du en te yu e tyai en puu ya so fika na doo yu. Mi pikin á be e gwe ya. Di yu e tyai en gwe, a te mi siki ya, sama o yeepi mi? Ma fa yu e gwe, a bun fika a meisje bigi kaba. A wan mma mu abi. Ma i mu sabi taki fu wan maka kaa bun en. Te i si mi e waka tyuwa tyuwa e kon, a boketi di de a mi ana, a mi kasolini ye. A mi kasolini o de a mi ana te mi o kon miti i. Daarom pe anga a meisje be de, te mi e go mi nái bel den. Solanga mi bel a meisje ala dei, pe i de? Mi go a fesi sei, da mi taki oke, da mi lon go wataa mofu. Da mi go puu wan taxi. Da mi e lei go. Te mi lei go na a osu, mi nái kolopu, mi nái du wan sani. A mi opo a doo saafi, da mi waka go doo, a ten go, da mi si den e nyan. A mi lon go doo, da mi bosi ala pio pio pio. A te a dda yee, te den bali: Maami, maami. Da a fosi da a dda waka kon doo, te a si mi, fa ai go? A mi daai fesi, a mi poolo anga mi pikin te a kaba, da mi saka en. Fosi da mi waka gwe. Ma a sani di a boi ya du ya, meke a be fika a pikin umanpikin du fu kondee di mu meke paansu. A kaba wan hii kondee. Fa ala den famii fu mi, pikin baala, mi sisa, ala den sama fu mi e bali e kee fu a pikin. Meke den sabi taki den kaba wan hii kondee. Fika, yu á poi sabi te anga no omen pikin a pikin de be o meke poti a goontapu. Fa a be o kon de ya, be o poi sabi. Ma a ati mi. A ati mi. Te enke now mi á fusutan wan sani ete. We mi ná o komoto fu mi go taigi den taki i kii mi sama. Bika a boi beli en mma. A boi taigi en mma. Ala den gaanpikin fu mi, ala trauma kaba a soso, a kaba anga mi a soso. Te den pikin didon, da den e bali opo gbogbolo: Yu á mu naki mi, yu á mu wipi mi, yu á mu wipi mi. Fu tyaka efu lanti mu teke ala. Mi no man nyan, mi no man siibi. Mi nái tan fika mi gaanpikin. Mi nái nyan, mi nái siibi. Mi á poi diingi wataa. Ala mi bee e koti mi. Te mi go doo wenki, a moo betee wan kodo sukuusi mi mu bai e kon paati gi den. A be fu tide mi á si den moo fu gi den wan wataa fu diingi. Ala den gaanse den gaanpikin fu mi ya, lanti, mi á sabi fa fu du. Ma a bun. Mi ná a neks fu mi taki gi wi. Ma a bun di u du ya, mi gi u wan dunsu toon gaantangi. Taki di u du anga mi kaa gaantangi. A ná fosi wan de ya. Na a seefi boi ya, pikin baala be kon e koti takosi anga how gbowgbow ya. Ala feti. Di a fende en kii. Mi wan sisa fu mi go yuu osu a den. A doo di den obia meisi opo, de e kaka ala taigi den na a osu. Mi á be, di mi yee taki mi sisa yuu a osu, mi taki a onti osu i go yuu a Sabonye. A taki na ape. Di mi komoto di mi go na a osu, mi taki seti, a be mi yuu a osu ya. Na a doo. A taki di alata poti den siki den te, ma di alata e ligei na a kambaa ya te na soso. Ne mi o puu en. Ne mi bali Gaangadu ya, di a libi. San meke i o puu a kambaa? A dati fa a o puu a kambaa, di a sani kon kwe en gboo. Ai bali fu ede, na a se Pamaka liba ya ete. Ai bali fu ede. Ai bali fu ede, pe ai didon de. A sani e siibi anga en, a meisyo bee e bigi. Ai paati ana. Dataa e koti en namo te, ne na a seefi meisyo fu mi ya. Ne a go a dataa, taki fu u koti a tanto fu mi ete walisi moo mi go a sikowtu gi u. Ne den taki ma a sani e goo namo. A den sani, a sani e goo ne en bee we koti. Ala fa a sani e didon anga en a bakuu. A so a sisa fu mi be. Te anga fa a sisa dede, noiti u go a na wan sama, á wani taki u teke u beli moo yuu sidon. Dati wani taki u sama ya ná abi a boo fu a tide. Somen sama ye si e waka ya. I si a moi a mindii fesi te a kaba, ma i boo fu a tya fu meti. Ná sama. Ne na a sani de a boi, ne na a tan fu a boi, afu den kondee sama de anga a boi ya. Ma di na den sani kaba, a fasi fa den meti kai a wataa, den kii moi, te fa a de u poti a kasi gi den kaba. Da te den o kon, da mi abi a kokoti ya gi den fu den safu, fu di den kii den pingo. Poti a kasi, u poti gi den a kasi kaba. Ma te a dei de doo, da den piki mi fu den redi kaa fu boli, fu mi tyai a kokoti kon gi den fu den boli. Na a bosikopu de mi gi den. Mi sende a bosikopu gi den tide. Taki den sabi taki den fanya ala mi osu. Te anga miseefi. Ala mi gaanpikin de a lanti. Mi no poi nyan, mi no man diingi. Mi á fusutan wan sani ete. Fika te yo yee taki wan sama di á fusutan san di yo meke, yo meke moiti fi i mu sabi. Ma u kon, mi ede du anga u kaba, u tapu mofu. Ma a bun. Mi ná a noti fu mi taigi den, san namo mi taigi den, taki mi gi den wan dunsu toon gaantangi. A liba fu opu kabiten, basiya, u gi den odi. U gi den gaantangi, taki fu a bun di den du anga u. Ma mi poti a kasi gi den kaba, ma te a dei de doo, da den piki mi fu mi puu gi den baka fu den safu anga a miniti kokoti. Gaantangi fu u. A be sama ape den mu du gaw den kon miti u ya so, kon taki luku fa u o du. Den á mu fika en, a sani koo u so. Onda den dei e pasa, fosi dataa bel wi fu liver a lijk fu a pikin. U mu yee wan sani fu den. Den mu du gaw den kon miti u. Ma na so Wilutu Media seefi e begi taki, kon u á feegete taki wi na busikondee sama. Efu wan sani nái go a wi mindii, ne u poi taki, meke u taki seeka en. Bika winsi san pasa a wi mindii, wo tan busikondee sama. Taki e seeka sani. Meke wi taki anga wiseefi, fusutan wiseefi, na u libi makandaa anga wiseefi. Gaantangi fi yu di teke yu ten aliki paati a video ya so. Wilutu Media e taki tu, efu a famii fu a baala de wani taki anga wi makandii, we kon miti den fu u anga den taki makandii, fu den abi wan bosikopu fu sende gi a foluku anga a famii fu Kwinsa tu. U de ya fu du a wooko, we wooko anga ala sama di wani wooko anga wi, bika a foluku na wi taanga, a wi na a taanga fu wi, a fu u ede wi de ya. Gaantangi fu u.